Alò, bel bonswa, bonswa, man ni lonè épi respé di risivwè dé antreprenè Matinik. Donk, dékouvè yo. Donk, nou a sé on émision ki ka ba anlo, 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 anlo respé a tout sa ki ka antreprann Matinik. Donk, jòdi-a, nou ka risivwè Yohan. Bonswa. Bonswa, Yohan. Bonswa, bonswa. Sé Yohan Dambo, Fleur de Caramel, an patisri ka pwopozé patisri san gluten é san laktoz, ba tout sa ki pé pa manjé gluten. Épi sé yonndé farin péyi nou osi, nou ka fè yonndé patisri osi. Épi nou ka fè dé disata. OK, pa de pwoblem. Mèsi, Yohan. Épi nou ka risivwè osi Sabrina. Bonswa tout moun. Sabrina Koldol, kofondatris FPC Design, on antrepriz tèmolakaj pou tout méto nou pé penn épi lapenti an poud. Donk, dékorasion, jant loto, pies motè. OK, pa de pwoblem. Mèsi anpil. Épi a koté mwen, pa koté goch mwen, man ni Magali. Donk Magali, bel bonswa. Bel bonswa tout moun. Magali Merlini, mwen sé responsab laboutik O Local ki pa koté La Ferme Perrine. Sé on boutik ki réyelman dédié a tout lartizana matinitjé. Donk nou ka fè tout sa ki alimantè épi non alimantè. Donk nou ka fè anlo bagay, nou ka fè vètman, nou ka pwopozé vètman, nou ka pwopozé bijou, nou ka pwopozé kosmétik. Tout sa nou pé trouvé dan péyi-a o nivo de lartizana lokal. OK, mèsi. Épi nou fini, nou ka ni Jean-Jacques. Alò, mwen sé Jean-Jacques, donk mwen sé responsab JFJ. Donk JFJ sé on ti striktir ki ka fè tout sa ki transfòmasion de pwodui de la mè. Donk nou ka éséyé mété tout sa ki pwodui de la mè abòdab a tout on chaken, de fason asé senp. Donk an stek haché, an sosis de pwason, tart de pwason, pwason fimé, pou ke lé moun pa ni twop difikilté a konsomé pwason. OK. Ben, mèsi. Donk, nou ka konstaté ke sé dé chef antreprenè ki entérésan. Donk, nou ké bokanté épi yo on ti moman. Donk, nou ké déja koumansé pa Yohan. Donk, di mwen, Yohan, es ou té konnet lé moun ki la, es ou té ja wè yo, es ou té ja tann palé di yo? Non, mwen pa té janmen wè yo. Non. Sa fè mwen plézi, nou diskité yonndé minit ansanm. É nou bien patajé yonndé mo, kat pawol. Épi sé dé moun ki o konba, antouka, nou tout isi-a o konba. Mé lavi red, mé nou pa mouri. OK, pa de pwoblem. Sé parey pou zot, zot pa té janmen wè, pèsonn-la pa té janmen wè. OK? Non, OK. Non, nou pa té janmen wè, mé nou dékouvè ke nou té konnet, nou konnet moun an komen, ki dan le menm métié, an fet, piske nou dan lalimantè, donk, éfektivman, nou ka rann kò nou kont ke nou té pé jwenn, mé bon, nou pa ni tan jwenn, mé vwala, jòdi-a nou ka jwenn. Vwala. Egzaktèman. Sa ka pétet mennen dé kolaborasion bientôt, alò. Asiré pa pétet. Asiré pa pétet. Ah wi. OK, pa de pwoblem. Alò, nou ka kontinié, épi donk, nou ka prézanté zot o pli pwofondè antrepriz zot la. Donk, Jean-Jacques, man ka koumansé épi'w. Alò, mwen, man ka koumansé pa prézanté kò mwen. Donk, de baz, mwen sé on enjéniè enfòmatik, donk sé sa man aprann lékol. Man travay an sa pandan 4 an, chef de pwojé dan bwat otomobil an Frans la. Mwen té bon épi sa. Épi donk, mwen di mwen ka rantré o péyi pou pé sa lansé yonndé bagay an péyi-a. Donk, mwen koumansé pa monté an bwat dan le nautisme. Donk, mwen té ka fè aktivité notik anlè an plaj. Mwen fè sa pandan 8 an. Épi ou ni Covid ki pasé pa la, ou ni yonndé chanjman de konsomasion dé moun ki pasé pa la. Donk, dikou, mwen fèmen bwat-tala ni en an. É avan mwen fèmen, bon, mwen té ja koumansé pran ti mannèv anlè an lot bwat ki ka fè transfòmasion, tout sa ki agroalimantè, donk, notaman le pwason. Donk, mwen ka transfòmé pwason, donk, mwen ka achté pwason brit an lanmen marin péchè isi-a. Sa ka rivé mwen pran pwason ki ka sòti dot koté, mé mwen ka bay la priyorité tout sa ki pwason lokal. OK. Paske, bon, akoté di sa, mwen ka travay épi yonndé kanmarad anlè an antrepriz yo ka kriyé Marina. É bi antrepriz-tala, sé di pwomouvwa tout sa ki lokal. Tout sa, donk, tibwen kon Magali ka fè, sé tout sa ki artizana lokal, tout sa ki manjé lokal, agrikilti, dépi sa ka vini di Matinik. Wè. Nou ka mété an avan la, anlè sit entènet, oben nou ni an ti marché ka fet le samdi pa koté Triple 8 Dikos. É donk, dikou, nou ka mété an avan tout moun-lan laba. É donk, dikou, mwen, donk, spésialité mwen, donk, sé di fè transfòmé pwason. Donk, nou ka fè stek haché pwason, sosis pwason, pwason fimé. Donk, pa kisa lidé-tala vini, mé sé paske mwen té ka konstaté ke lé moun-lan té pétet bien anvi manjé pwason, mé zafè kayé pwason, vidé pwason kay yo, lè yo ni apatman. Wè. Sa té ti manniè. Donk la, ou ka fè travay-la ba yo, kwa. Plizoumwen, man ka fè travay-la ba yo, épi man ka ba pwason an lot teksti, an lot aspè ki fè ke yo bien enmen manjé pwason. Paske mwen, lè man té piti, man manjé anpil pwason. É man rivé an laj, an moman, man pa té lé manjé pwason ankò, wè. Ah bon? Man pa té lé wè pwason ankò, paske man manjé pwason twop. Lè man té ka manjé viann lè man té piti, sé té vréman dé eksepsion, wè. É dikou, man di kon, mé si lè man té piti, yo té ba mwen pétet manjé pwason an lot manniè ki di manjé swa an koubouyon, oubien an blaf, oubien griyé, pétet ke man pa té ké bon épi sa. Wè. Donk, dikou, sé dan démach-tala man yé pou éséyé fè tout moun-lan manjé pwason de tout lé manniè ki egzisté, lardon, jiska fè lardon pwason, nugget pwason. Ti bren rapid pou lé moun, sa, paske aktielman tout moun-lan présé, pèsonn-lan pa ni tan pran tan fè an koubouyon lè yo rantré léswa apré travay, donk, lè yo ni dé stek haché pwason, yo ka mété sa anlè pwel-la, épi tout bagay bon. OK. Voilà. Mèsi. Magali, alò, é vou? Ben, mwen la paske mwen, éfektivman, responsab di an ti boutik. Nou désidé kriyé O Lokal, donk, kon sa sé ékri, kon yo ka ékri sa an kréyol. Donk, paske adan boutik-tala, selman ni produi loko, produi matinitjé. Donk, mwen menm, mwen sé an enjéniè agroalimantè de fòmasion. Sa ka fè anlo lanné man rantré isi-a, apré kelk lanné an Frans. É sa ka fè éfektivman anlo lanné man ka wè tousa nou sa fè isi-a. É man té ni anvi mété tousa an valè, montré moun tousa nou pé fè, é tousa moun ka bat kò yo pou fè. É ni 2 mwa, anfen, non, ni an an, man trapé opòtinité di ni lokal, an ti lokal ki pa koté, éfektivman, la ferme Perrine. É apré 10 mwa, sa ka fè aktielman an mwa é dimi ke nou ouvè boutik nou. Donk, ki ka pwopozé, kon man di, donk, ki ka pwopozé, donk, manjé lokal, donk transfòmé. Nou ka pwopozé pwason fimé, pa egzanp, nou ka pwopozé konfiti, nou ka pwopozé ji, bwason, labiè, nou ka pwopozé anlo bagay. Sé an ti sant komèsial, kwa. Voilà, épi nou ka pwopozé vetman, bijou, t-shirt, anfen, anlo bagay moun ka fè isi-a, moun ka bat kò yo pou fè isi-a. É sé enpòtan paske sé enpòtan di sav ke ni anlo bagay ki ka fet isi-a é ke nou pa ka wè, ke nou pa ka toujou wè. Donk, voilà, sé travay mwen jòdi-a, sé mété tout sé moun-tala an valè é montré travay yo. É sirtou mété yo an menm koté, paske sa enpòtan de ke lé moun-lan trouvé tout sé moun-tala an sel koté pou yo pa ni a déplasé kò yo toupatou Matinik. Exactement. Kon dan lé sant komèsial de Bétjé-a, donk sé ke sa enpòtan ke sé moun-tala trouvé kò yo la, épi wè sa Matinitjé ka fè sirtou. Exactement, épi lè ou la, ou pa ni a réfléchi a koté bagay-tala sòti, ou sèten ke sé bagay péyi-a la, donk, ou pa ni kestion pou pozé, épi ou pé trouvé tout, ou pé trouvé kado ba moun, sak, ni anlo bagay. Fodré, wè. Sé sa ki sirprenan di wè tou sa nou sa fè an péyi-a. Ben, sé bien pou sa nou ka fè émision-tala, pou mété zot a lonè sirtou, pou montré pep-la ke zot ka fè dé bagay enpòtan. Épi man ka kontinié épi Sabrina plito. Alò, ben, mèsi anchay pou mwen la jòdi-a épi zot. É man ka prézanté FPC Design. Sé an sosiété nou bati a dé, nou dé asosié. Prèmié tan, nou koumansé fè sa ba nou, ba kò nou menm, épi nou di kò nou, poukisa nou pé pa patajé épi lapopilasion. É sé an bagay ki ka fonksioné dépi Lézétazini dépi lontan. An Frans, i ka fet, poutji i pé pa fet Matinik ? Donk, nou désidé kréyé Thermolaquage Martinique. Ben, poukisa ou té alé chèché jistéman thermolaquage-tala ? Kisa ki fè ou té alé chèché sa ? An fet, sé an teknoloji ki asé partikilié, kontrèman a penti tradisionel likid. Thermolaquage, sé an penti an poud ki ka fiksé anlè méto inikman. É i ka diré pli lontan, i ka tjenbé pwodui-a pli lontan kont kowozion, kont chok. É nou di kò nou, nou sé an il, nou bizwen sa prèmié pasé yo. Donk nou di kò nou, fok nou mété sa Matinik, menm si travay-la red épi chè, mé fok nou mété sa an avan. Ba, zot bien fè, paske sé éfektivman i ka koresponn a téritwa nou, paske sa, gras-la épi lanmè-a ke nou ni ka ataké fè-a. Exactement. Donk sé an bel prosédé. Donk mèsi anpil pou sa. Épi Yohann, nou ka kontinié épi ou, en ? Ah, ben voilà, voilà. Alors, mwen sé tout sa ki patisri, boulanjri, tout sa ki pen. Mwen koumansé fè, mwen, dépi jenn, mwen ka fè san gluten. Mé mwen spésializé kò-mwen adan san gluten-la. Mwen ka tandé mwen, yenki gluten, pa jwenn pies blé adan. Paske mwen jwenn, ni dé moun dan léta ki tris. Yo tris paske yo pé pa manjé pen ankò, yo pé pa manjé gato, yo pé pa manjé. Dé tjanmay osi, ki ni drépano, dot maladi, ki, dépi yo tou piti, yo pé pa ni an gato anivèsè nòmal. Épi mwen ni an zanmi ta mwen ki di mwen, Yohann, ou pé pa fè an gato ba mwen san gluten ? Li di mwen, mé gadé sa, bon. Mwen gadé yonndé vidéo, mwen ranséyé kò-mwen, ki farin, tousa. É mwen koumansé fè antrèmè, forè-nwè, Mont Blanc, frézié, charlot, tou sa nou pa té ka fè san gluten. Mwen koumansé vréyé adan lé anivèsè-la. Épi menm sa ki ka manjé gluten, sé li manjé san gluten. Wi, a pli cho, mé yo la pa kanmenm. Mé wi, farin-lan chè, mé i bon ba kò-a, ba lasanté-a. Pa ni rimonté gastrik, pa ni asidité, dijestion-an ka fet tousel. Ka travay épi farin koko, farin chatenn, farin pwa chich, sa sé bagay laba toujou. Mé ni ta mannyok, ni ta bannann, ni ta friyapen. Mwen poko mété yo adan gam-lan, mé yo ka vini. Ni anlo sipriz ladan. Bon, ben, bon bagay, en. Mé la, mwen koumansé fè pen o chokola feuilleté, kwasan, chouket, anlo bagay moun pa té ka wè san gluten. Ben, mwen pé di zot ke nou gouté talè-a, i té bon menm. Ni dé moun, yo vini, mé madanm, mwen ka toujou sonjé sa, i vini. I pran pen o chokola, i di, sa fè 15 an i pa manjé pen o chokola. Ah wi ? Lè i manjé, i di i koulé. I di, waw, sa bon, sa bon. Yo té kontan, yo. É wè plézi-tala dan zié moun-lan, sa vé di ou ka travay pa an ven. Mwen menm, patisri, boulanjri, épi blé, machin. Mé la, mwen sòti an lot nivo. Paske lè ou ka antré adan nivo, lé moun-lan privé. Ou ka mennen an bagay ke yo pa té pé manjé, ke aprézan, i ni sa ki fè eksè. Ben, bon. Mé, pi bon, mwen Dikos, mwen pa, mwen menm ki pot mwen, mwen Dikos, mwen ka travay la, mwen ni an ti atyélié mwen, épi mwen ni an espas koté moun-lan ka vini rékipéré komann yo, épi mwen ka pwopozé yonndé pwodui si plas, di lendi o vandrèdi. Mé kisa ki fè'w vini an patisri ? Sé an bagay ke'w té ja enmen, sé an bagay, sé an kirsis skolè ke'w suiv ? Kisa ki fè ke'w té lé branché kò'w, jistèman, mé, menm si ou èspliké ti mwen, mé ki déklanchman ki fè ke sé sa ou té lé ? Alò, fok sav, dépi mwen tou piti, papa mwen sé patisié. Dakò. Prèmié gato mwen fè, sé té an t-shirt adan moul. Épi mwen mété anba li-a, mwen di, le gâteau est dans le four. É apré, mwen grandi, yo pwopozé mwen anlo bagay lékol. Yenki bagay manjé mwen ka wè. Wè. Ben, la, an bidon, wè, an bidon. Alò, yo ba mwen kuizin, mwen antré an kuizin. Mwen pasé CAP kuizin. Mwen trapé, mwen di, mwen kuizin. Mwen di, kuizin ka pran twop tan. Donk, ou ka koumansé 8 è, ou ka fini 16 è, apré, ou ka wè fanmi'w, ou ka fini, machin. Alò, mwen bifirké an patisri, mwen té ja enmen patisri. Fè patisri, mé ou ka lévé 4 è, 3 è, délè 2 è. Wè. Lè ou antré bò kay-ou, lè sòti, ou pa dòmi. Mé lè ou enmen bagay-la, ou ka fè'y. Ou ka fè'y, wè. Épi an 2019, mwen tonbé adan boulanjri, épi la, mwen antré adan pwofondè, tou sa ki farin, tou sa ki... An fèt, boulanjri, sé pa selman dlo, farin épi sèl, lèvi, sé an pwofondè adan sa. An bon pen, sé tan. É kon yo pa ka ba pen-an tan, yo ka rann moun malad. Wè. Tout sa ki sirjélé, ki ni aditif, ki ni konsèvatè, é sé la nou ka pri, nou ka malad. Blé-a, pétèt i modifié, i pé ba'w maladi, mé yo ka modifié ankò plis, lè yo mété amélioran. É lè ou antré adan pwofondè patisri-a, boulanjri-a, ou pé sav ke si ou ba pat-la tan, ou pé manjé bien, é pen-an, pa manjé blan, manjé kuit. Sé kon viann wouj-la, yo ka di pa manjé viann-lan pa kuit. Paske ou manjé sa, é si bèt-la an maladi, ou kuit. Pen-an, sé menm bagay-la. Fok i bien kuit. Donk, ou sé an moun ki pasioné, kwa. Donk, sé an bel bagay. Donk, éfektivman, ka espéré ke tout bagay ka woulé pou zot, mé sinon, kouman zot rivé monté sosiété-a la ? Es sa té konpliké ? Donk, sa pé, bon, ben, i annan, kon zot lé, en, donk, sa moun-lan ki paré. Es sa té konpliké ? Es sé nivo finansman, zot trouvé lajan fasilman, zot alé wè dé bank, zot alé wè lafanmi ? Kouman sa pasé ba zot ? Ki moun ki lé koumansé ? Bon, mwen ka koumansé, mé alò, kon man fè pliziè pwojé, donk, mwen té ni pliziè parkou de finansman. Donk, lé prèmié pwojé mwen, mwen mété ti mwen lajan di poch mwen. Épi mwen, gras a lajan-tala, mwen réisi lévé fon pa koté bank. Donk, mwen ni dé bank ki suiv mwen. Mwen té ni Initiative Martinique ki té suiv mwen. Épi, bien si, kan mwen té fè an dosié la CTM, mwen trapé sibvansion anlè aktivité notik mwen. Sa pa rivé la menm. Mé bon, lè i rivé, bon, ben, i fè di bien, mé pou monté an pwojé isi-a, pou trouvé lajan, fok ou goumen, en. Sé pa tout bank ki bien lé suiv ou, mé apré, lè an bank ka rivé suiv ou, fok ou doubout dèyè sa osi. Paske, bon, ben, kon yo ka di, fok ou sa ranboursé prè-a. Donk, sa pa senp, mé ni dé lévié, ni dé solision, ni solision kaziman tout koté. Apré, sinon, lafanmi pé édé osi délè. Mé sé pa bagay ki senp. Mé toujou ni an solision. Ou mété konbien tan, alò, sa mété konbien tan ant lè ou fè rechèch ou, ou ni prè-a, épi ou koumansé aktivité'w ? Es sa... Alò, lé prèmié aktivité mwen, sa dwet pran mwen 1 an. É apré, la, lé dènié aktivité mwen, sa mwen ka fè aktièlman la, donk, kon mwen té ja ni an ti lajan, mwen démaré la menm. Mé lé prèmié aktivité mwen pou le lansman, paske, bon, ben, la évolié, lè mwen koumansé, mwen pa té ni anlo matériel, é lè mwen fini apré 8 an, mwen té ni kanmenm ti mwen plis matériel, é dikou, ben, mwen réisi dévlopé, é ben, lè mwen risivwè lajan la CTM la, apré 3 an, ben, mwen réisi dévlopé, mwen té pé fè dot bagay. Apré, lé prè-a édé mwen pou mwen pé sa finansé vréman la baz di matériel, épi apré, bon, ben, ou ka avansé, mé fo vréman, jénéralman, fok ou konté vréman omwen 1 an. Vwala. Sof si ou ja ni an lajan ka dòmi la, épi ou ka fè bagay-la la menm, mé jénéralman, le tan ou fè business plan, tan ou fè monté étid de marché, fè tout sé bagay-tala pou et si di la ou ka alé, ou ni omwen 1 an pou atann. Ok, wè. Ok. É ou, Magali ? Mé mwen, sa té titak, pa konpliké, mé titak red, paske pou aktivité nou an, nou té désidé di fè an bagay de pwop. Sétadi ke nou té lé fè an boutik, nou té ni vizion an boutik ki pa an boutik an... Sé pa ke mwen kont lé bouibouyi, mé nou pa té lé an bouibouyi. Nou té lé an bel bagay pou mété lé artizan a lonè. Donk, nou té fè ti kalkil nou é nou té bizwen apéprè 50 000 éwo. É mwen ka di'w ke fodré alé chèché, ben, lé paran, lé zanmi, pou édé nou, paske sé pa tout moun ki ni 50 000 éwo ki la ka dòmi. Épi vréman, nou, liannaj, sétadi ke sa pé maché, anfen, sa maché an sans nou, paske sé vré ke ni an bank ki akonpanyé nou, poutan nou pa té ni lajan, mé sé vré ke mwen ka pansé ke isi-a, i enpòtan di ni rézo, sétadi di ni kontak, di ni kanmarad ki adan dé sitiasion, vwala, adan dé pòs, é ki pé alé an sans ou, ki pé ba'w an ti pal lè ou bizwen, é mwen ka avwé'w ke sa édé nou, épi bien si, lafanmi, en, toujou, toujou, sé enpòtan, é nou, épi, fòséman, nou ka fè bagay piti a piti, nou pa fè, jòdi-a, sa ka fè 1 mwa édmi nou la, nou poko rivé a sa nou lé rivé, mé paske nou pa ni asé lajan, mé nou ka fè bagay nou piti a piti, épi chak éwo nou genyen, ben, nou ka mété pou achté an ti bagay de plis ke nou té ke nou té lé fè, épi an jou, nou ké rivé la nou lé alé. É parèy, sa mété konbien tan, sétadi ke konbien tan ant lè zot désidé fè sa épi ouvèti magazen-an, sa mété konbien tan apéprè? Lè nou désidé fè sa. Ant, o lokal. Ah, nou mété an lanné, hein. Ant moman nou di, OK, sé sa nou kay fè, sé sa, tan pou... Tout bagay-la té ja fiksé, ou té ja sav ekzaktèman sa ou té lé, ki koté ou té lé. Non, nou mété an lanné ant lidé de fè bagay-la épi ouvèti boutik-la. Sétadi ke nou té ni lidé fè an boutik épi nenki artizan matinitjé, la, i ni an an, épi sété avan, wè, an jen. É o fur é a mezi, donk, chèché sav, fè dévi, gadé, chèché tout lé artizan matinitjé ki ni, paske ni anlo, gadé pou wè ki manniè nou ka fè boutik-la, tousa. Ant, wi, nou mété an lanné. An bon lanné, wè. Wi, wi. É sa té konpliké? Kouman ou fè jwenn lafanmi Perrine, la? Sé, ba, pou trapé lokal-tala, jistèman, paske sé an bel anplasman ki la, an plis. Sé an bel anplasman ki la, ben, sé pou sa mwen ka di ke ayen pa rivé pa aza, paske sé dé moun épi mwen travay, wè, chez mwen an tan ke enjéniè. É ni anlo, anlo bagay ki fè ke mwen tonbé anlè lokal-tala, anlo sirkonstans ki fè ke mwen réfléchi é mwen di, si tousa ka rivé an menm tan, sé ke fodré mwen fè'y, fodré mwen alé, menm si i ké red, menm si, mwen ka di'w, fanmi mwen pa té two lé mwen fè'y, paske sa, sé an pwojé ki riské, sa. Wè, wè. Mé mwen di, OK, non, mwen ka pran risk-la é mwen ka fè'y. Jòdi-a, mwen pa sav si mwen ké rivé koté mwen ké alé, mé antouka, mwen kontan mennen pwojé-a bout, mennen pwojé-a bout. Wè, wè. Épi mwen kontinié bat kò mwen pou fè sa vansé, épi pou fè lé Matinitjé aprésié sa ki ka fet an péyi-a, an fet. Vwala, ben, ou ni rézon, ou ni rézon goumen. Mwen ka espéré ke Matinitjé ka kouté'w, paske, an fet, nou bizwen dé magazen, nou bizwen dé moun kon zot, nou bizwen rétwouvé kò nou ant nou, sirtou, fè ékonomi nou tounen ant nou. Donk, sa enpòtan ke jistèman ou pwopozé dé pwojé kon sa. Sabrina, alò, sa ou ka di nou? Ben, sa mwen pa di, sé ke nou sé an jenn antrepriz, kon Magali, nou démaré ni 9 mwa. Wè. É nou désidé pa pwop fos nou démaré antrepriz-la. Donk, san sibvansyon, san sibvansyon, nou pa fè demann ayen, anlè pa kò nou. Dakò. Donk, nou désidé fè kon sa paske nou pa lé pèsonn mété baton wou nou, atann anlè pèsonn, piske nou lé konstwi, bati, woch pa woch. Wè. Épi sé an lanmen ka lavé lot. Wè. Nou a dé, nou ké goumen pou sa. Nou ka tiré nou vè lè wo. Épi ni lafanmi osi ka édé nou. Ka pousé, wè, dèyè, donk. Exactement. Donk sé an bel démach, sétadi ke nou osi, donk, sétadi ke nou ka fonksioné anlè pwa kò nou. Donk, éfektivman, sa red. Sé bon, lajan pa ka rivé kon sa. Mé sé, wè, sé an bel démach, donk, nou ka ankourajé zot, hen, sé an pwojé ki ni, wè. Sé an pwojé ka mandé nou anlo envestisman, nou sav, mé bon, nou ka fè épi, hen, sa woulé. Bon, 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 sa. Nou ka espéré ke sa ka fonksioné. Exactement. É ou, Yohan, alò, di mwen. Alò, Waouh, sé HBJ, ou, bon, lajan, karéman, kan, non, non, sé pa sa. Non, non. Alò, mwen té la ka viv adan lé zanné pasé. Son ki jenn. Alò, nou gadé, mwen té ka travay toujou, mwen té ka travay lotel, tousa, mwen té ka fè ekstra. Chak mwa, mwen té ka éséyé achté an ti matériel patisri. Épi lé paran té ba mwen an ti pies anba kay-la. Épi té ja ni an ti, yo ka kriyé sa payason. Wè. Ni dot moun ka kriyé sa an plan de travay. Yo ba mwen ti pies-la, épi mwen di, mwen mété fou. Mwen achté an fou, mwen achté an batè, mwen achté dé ti enstriman pou fè patisri, épi mwen ékipé o fur é a mézi. Épi lè ou gadé, bon, adan pliziè lanné, paske ou ni anlo fòmasion pou fè, ou ni, ben, HACCP pou pasé, lè ou adan bagay-la, fòmasion-an di lè ka fè 1000 éwo, fò pou péyé, alò, mwen fè tousa, mwen té ka travay. Erezman, koté mwen té ka travay la, yo péyé ba mwen. Mwen fè an simenn fòmasion, mwen té ni papié-a, é san papié-tala, ou pé pa alé la Chambre des Métiers pou mandé, ni kréyé antrepriz ou. Épi mwen trapé tousa, épi kon man té di'w, sé, lè ou désidé ouvè antrepriz-la, sé an so dan le vid, ou pa sav si lastik-la ké tjenbé'w, si ké ladjé'w. Ah ouais. Sé alé ou alé. Man di, bon, man ka arété travay, man ka arété tout sékirité, man ka arété, épi man ka alé, épi man lansé kanmenm, épi man trapé yonndé kliyan, man té ni soutien lafanmi, lé paran bokou, bokou, épi la kominoté osi. Tout di mwen, nou té la, nou té la ka soutni mwen. Épi man ouvè an 2016. An 2018, man désidé ouvè an boutik koté Dillon, isi-a. Ouais. Épi man fè an crowdfunding, si man ka sonjé bien non, ou ba, man ka fè dé ti vidéo pandan an mwa, dé, menm pa 30 ségonn. Man ka mandé moun édé mwen, té ni an ti kont, épi yo té ka voyé lajan asou kont-la, épi ki édé mwen ouvè boutik-la, man ouvè. Épi, ben la, pandan lanné, épi fen lanné 2018, ben, i té cho. Épi man fèmen janvié 2019. Ouais. Épi man kontinié travay, man alé travay dan dot patisri, man monté an gam, man alé aprann épi moun ki pli fò ki mwen, paske pa jan sav tout bagay. Pétèt la ou tonbé, mé tonbé, sé sirtou ou rété atè, sé la ou pran fè. Mé sé la ou lévé, ou pli fò. Ouais. Donk, kontinié. Épi, lè ou gadé, 2022, man di, bon, man ka viré pran. Man ka viré pran, man viré pran tou dousman, mé sirman. Épi, donk, non, non, 2025. 25, ouais. Voilà. Mwen antamé sans gluten, alò ke yo té di mwen sé an janvié 2025, mé té di, é pa si. Mé la, mwen sezi, ben, mwen, paske sa tonbé asou dé moun, sa ka réponn a ki demann, kwa. An bel demann, ouais, ouais. Mé mwen té étonné, paske tout moun konnet tout moun la dan milié-a, sans gluten. J'appelle ma copine, elle aussi, elle est sans gluten. Ouais. Mon mari, nan, nan, é sa sirkil kon sa. Mwen fè yonndé vidéo TikTok, Insta, épi yo maché, moun-lan kriyé mwen, épi sa ka maché, mwen ka rimèsié tout moun an pasan, kontinié vini, épi mwen ké fè zot plézi toujou. É nou la ka goumen, mé apré goumen-an, mwen ka kwè nou ké ni an rékonpans, sé pa yenki soufè ki ta nou, mé an moman nou ké ni pa nou. Paske yo di ou simen ou ké rékolté, é nou, si nou simen travay, nou ké rékolté fwi travay-la. Wè, éfektivman, sé bel pawol. Alò, nou ké kontinié, di mwen, alò, ki fren zot tonbé, lè zot té bizwen monté bwat zot? Donk, kisa ki frennen zot, kisa ki té ké pèmet zot rivé pli vit, oubien, anfen, vwala. Ki pwoblem zot rankontré spésifikman ba antrepriz zot? Ah, ben, sé sirtou o nivo administratif, hen, sa ka pran lontan o nivo administratif. Déja, yenki pou ouvè bwat-la, fè jis lé démach administratif pou ouvè bwat-la, sirtou kon mwen té ni dé ti stati partikilié, sa pran omwen 3 ou 4 mwa avan ou pé sa ni, paske sé té, a la baz, sé té an antrepriz agrikol, donk kon sé an domèn partikilié, lagrikilti, donk yo ka ni yonndé dokiman, yo ka mandé yonndé bagay, alé-rétou, pa la, pa la, pa la, ou pa ka fini, hen, é lè ou mennen dokiman-tala ba yo, yo ka di, ah non, mé fo, manké'w, c'est celui-ci. Ça, c'est pas le bon, c'est celui-ci, ça dépend celui-ci. Donk, anlo pwoblem administratif. Wè. Épi sé ésansielman sa, administratif. Sé les lenteurs de l'administratif. Apré, sinon, apré, c'est le combat de tous, hen, alé chèché lajan, la ki ni lajan, mé vréman, la ou mwen ped anlo tan, sé an ladministratif. Sé menm bagay-la pou zot? Sé kwa? Non. Non, non. Mwen, man pasé anlè li net. Fè tout bagay mwen anlè li net. Bon, mé sé anlè internet osi, mé yo trapé difikilté épi la Chambre de l'Agriculture pou pé sa fè bagay-la korèkteman. Ah wè. Wè. Et toi, ou, Magali? Non, mwen déja, fren, nou pran 1 an, hen, pou fè, donk sé ke nou té bizwen tan pou fè, fren, mwen pa vréman rankontré fren, sé anlo travay, sé vréman anlo travay, di chèché moun, di fè moun rivé fè'w konfians, an fet. Wè. Paske ou ka rivé la, pèsonn pa konnet ou, lé moun-lan toujou ka, yo ti tak méfian, péyi-a, donk ou ka di yo ou ka ouvè an boutik, yo ka gadé'w de haut en bas pou di, bon, es, kisa ou ka mennen ba yo? Donk pétet ke sé plis sa, an fet, ki pétet plis frennen nou, aktièlman ke boutik-la ouvè, ke lé moun-lan ka wè, lé artizan ka wè boutik-la, yo pli konfian, mé sé vré ke lè ou ka vini konsa, ou pa ni ayen, ou pa ni ayen pou montré yo, ou pa ni ayen pou pou ba yo konfians, an fet. Sé plis sa ki ka frennen nou, mé sinon, éfektivman, anlè lézot bagay, nou rivé, nou té pé démaré pli to, mé bien si, ou sav, ni anlo bagay ki ka frennen, mé nou abitié, épi sa, an vré, nou pa menm réalizé ke sé dé fren, paske Exactement, exactement. Sa ka resté dé fren. Sé an fonksionman péyi-a, an fet. Ouais. Donk, jistèman, pou ribondi, pétet ke ou té lé réponn, Johan ? Non, mwen bliyé di ke l'Adie, sé vréman pré de 10 000 euros an 2021. Sé té apré Covid la, an fet, an 2022. Ouais. 2022. Sa édé mwen osi achté matéryel. É pétet mwen jwenn pwoblem délè, sé pwoblem-la an Matinik, sé lè matéryel-la tonbé an pann 3 è maten, non ? Ou bout gato, fo la alimé, ou kontwol la pa di. Ouais. La, sa bon. Mé sinon, sé vré, mwen tonbé asou moun fas a fas, koté ka fè vant an loto dan lé zòn-lan. Ni dé moun ka soutni, épi ni moun ka di fasilman, sa two chè. Ah, ouais. Mé, lè ou gadé, moun-lan fini lévé, ou lévé dépi 3 è maten, di'w sa two chè, é ou la ka vini douvan, an pié, ou bay an bon pwodui, sa ka fè mal, mé sé sa ka rann nou pli fò osi. Ouais. Apré sa, sé pa tout moun ki konsian de, ouais, sa yo ka mennen ba yo. Donk, sé délè, sé an travay, en, osi, de montré yo ke, anfen, menm si i kwè ke i chè, mé dèyè sa, nou, an pasioné ka fè'y, sé pa nenpot ki moun ka lévé la ka fè'y, sé pa chimik, sé pa pwodui ka vann nan sipèmaché-a. Donk, sé pétet ke épi tan-la, sa ké chanjé, donk, nou ké bien wè. Donk, mwen té lé kontinié, épi jistèman, bon, la, sé pli global, donk, pou zot, lékonomi Matinik, antan k'antreprenè, kouman zot ka wè sa ? Kouman zot ka wè antreprenarya an Matinik ? A koté Matinik, kouman zot ka santi, kouman zot ka wè ? Alò, nou koumansé ? Alò, sa mwen ka konstaté dépi yonndé tan, ke ni anlo manmay ka lévé pou fè antrepriz yo, pou pé sa éséyé pòté mannev anlè péyi-a, dévlopé dé bagay, monté ti antrepriz yo osi, mé pa alé travay adan biwo épi monté antrepriz yo. É donk, mwen ka wè sa di an bon sin, mwen ka pansé ke dan lé zanné a vini, nou ké ni an ékonomi ki méyè ki sa nou ni a lè aktiel. Mé pou lè moman, bagay-la red. Mwen ka touvé ke bagay-la sipè red é tout moun-lan ka pran fè, lè mwen ka échanjé épi dé kolaboratè. Bagay-la red. Mé vu dinamik-la ki an kou la, mwen ka pansé ke disi kelkè zanné, bagay-la ké bel. Ou ka santi ke ni plis jenn ka envesti ? Ah wi, sétadi ke kon yo ka wè ke tala ka fè, tala ka fè, ke dé bagay sa mwen pa fè. Donk, sa ka fè an espes d'antren. Épi, ben, mwen, mwen ka pansé ke disi 5, 6 an, bagay-la ké ankò pli bel. Ok, ouais. Ben ouais, apré, fok nou réisi travay ansanm. Paske mwen ka pansé ke klé a, klé a dot la, sé an échanj, an partaj, an liannaj ke tout bagay-la ké pé monté pli fò. Ou ka pansé menm bagay-la ki ? Ben, ka pansé menm bagay-la ki, mé mwen ka osi pansé ke nou mantjé balan an péyi-a. Nou pa ni asé lanmen, fos pou fè nou monté, édé nou dévlopé pwojé nou. Sé toujou lé menm ki ni, épi, ou sav, é nou sé an kominoté ou sé lafanmi, certes, mé osi nou ni an sistem ki sansé édé nou. Mwen ka palé di Lafrans, an Frans, yo ni tout sistem yo pou dévlopé biznes yo. An Matinik, sé konsi nou apa, nou pa adan. I mantjé tibren balan, anfen, ba nou fos pou nou, tou sa pou nou fo pou dévlopé ékonomi. Donk, kwa, si mwen ka konprann, donk, pou vou, i mantjé ekspertiz, i mantjé dé moun, mantjé finansman, akonpagnman. Akonpagnman. Ok. Mé la, anfen, mwen ka pansé sé nou tout sa isi-a, en, nou ni, en, mé sé ke fok alé chèché. An fet, tout bagay-la séré isi-a. Swa ou pa konnet entèl ou entèl. Péyan, fok ou Alò sa, ba, mé sa ka fè pati di jé. Fok ou péyé bagay-la, mé anfet, ni dé bagay ke ou pé fè ki tibwen mwen chè, ki pli abòdab, ni dé zed, mé si ou pa lévé chèché, alé pwop kiryozité, oben ou pa ni an kanmarad ki konnet, ou pa genyen. Mé ni tou sa isi-a, sé jis ke nou pa konnet. Wè, mwen dakò. Épi, si ou pa konnet an moun ki adan an administrasion, an bagay, ou sèten ke ou ké pran 7 fwa plis tan ki la nòmal. É sa, sa anbétan, paske lè ou ni an pwojé ke ou lé fè, sé filon. Wi, épi lè ou ka ped tan, ou ka ped lajan. Ou ja pa ni lajan. Donk, sé sir ke, épi pli red la, sa, sé ke ou ka gadé, pandan ou ka ped tan pou fè, ni an lot ki ja fè, non ? Voilà. Exactement. Donk, anfet, sa té ké enpòtan ke lé striktir prézan, anfen, pli prézan nivo rézo, wi, swa pli prézan, oben ke bagay-la, yo kominiké plis anlè bagay-la, sétadi ke fok ni plis kominikasion anlè sa, lè ou wè ni an dispozitif ki an plas pou, ben, pa egzanp, sé pou fè lapenti, pétet ke yo ka di ni an dispozitif pou tou sa ki endistriyel, enben, ke tout popilasion okouran, ke tout moun anlè rézo sosio aktielman, ke bagay-la pasé anlè rézo sosio de fason banal, kon yo ka pasé an vidéo, dan, mwen pa sav kisa. A mon avi, sé plis anlè nivo-tala ke, paske mwen ka sipozé ke, anfen, mwen pa ka sipozé, mwen ka wè ke nou ni an lo dispozitif, mé sé paske fok ou alé chèché, pa egzanp, ou ka alé anlè sit la CTM, fok ou kliké anlè tala, sou-zonglé-tala, pti zonglé-tala, pou pé sa di, ében, ni an dispozitif ki la ba tel, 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 tel sitiasion. Donk, pou mwen, sé, ba, mé sé plis anlè wotè-tala ke ni an améliorasion pou ni, paske, selon mwen, nou ni kanmenm, ni kanmenm pa mal dispozitif isi-a. OK, wè. Bon, pa de pwoblem. Alò, nou ka kontinié. Donk, di mwen, es pou zot, es zot ka, si zot jwenn dé jenn manmay ki anvi lansé kò yo, es zot ka pousé yo, es zot ka di yo, jisteman, paske zot trouvé dé fren, zot trouvé dé enkonvénian, es zot ka ba yo tout lé démach-la, kouman zot ka akonpagné yo jisteman pou yo pé sa ouvè bwet yo ? Nou ka ba ekspérians nou. Wè. Nou ka ba ekspérians nou. Nou ja pasé pa pliziè étap. Nou ka espliké yo koumanniè pou fè, koumanniè, kisa pou évité, ki lérè pou pa fè. Tou sa nou konnet. Wè. Antouka, mwen, sé kon sa mwen ka fè. Antouka, wi. Wè. É ou, Yohann ? Es lè, si ou ni an jenn, si ou té ka akonpagné, si ou té ké, anfen, apré, sé pa de fè tout travay-la ba yo, mé es si yo vini la dèmen, di, bon, mwen anvi ouvè antrèpriz, es ou pa ké di, non, boug an mwen, sa ké cho, hen, frè, gadé, ou sinon, ou ké di, ben, boug an mwen, lansé kò'w, sé bon bagay. Prèmié bagay mwen ka mandé yo, sé, es yo ni, ki bi yo ni, si yo ni an objektif, paske si ou pa ni bi, ou pa ké ni anyen. Wè. Paske si ou ka jwé foutbol, ou pa sav koté ou ka matjé, ou pa matjé. É mwen ka mandé yo ki bi yo ni. Es yo enmen sa yo ka fè ? Paske ni anlo moun ki té kontab, ki divini patisié apré Covid. Wè. É yo enmen patisri, yo divini fò. Yo divini fò, yo jis ouvè an antrèpriz. Sé ta jenn-lan pou sav aprézan sa i lé, es i lé vréman pou mwen, pou ni, paske lè ou lé an bagay, o débi, ou pa fòséman péyé. Wè. Fok ou trimé é apré, ou ka rékolté lajan. Mé o débi, ou pa fòséman ni lajan. É aprézan, yo ka édiké yo, wi, sé tousuit. Aprézan, jenn ka vini, wè, i po menm fè mwatié travay-la, ka di, wè, il faudra me payer mon travail. Ou pa menm sa fè an chokola, ou di mwen, lè ou fè, mwen, j'ai fait tout, sé ou menm ki péyé. Non, sé pa sa, c'est trouver ce que tu aimes, savoir ce que tu veux, ce que tu es, et qu'est-ce que tu es prêt à mettre en place pour y arriver. Est-ce que tu es prêt à faire des sacrifices ? Est-ce que tu es prêt à ne pas sortir le vendredi soir pour pouvoir apprendre plus, même si les autres n'apprennent pas, ils touchent plus que toi pour l'instant ? Parce que les jeunes vivent le jour le jour maintenant. Wè, mwen viré pran an fransé. Wi, wi, wi. Mé yo ka viv le jour le jour. Mé anfet, yo pa konprann ke sé lavi-a, sé an bagay d'agrikilti. Ou ka simen jòdi, ou ka rékolté dèmen. Menm si ou simen, ou rékolté dèmen, mé yo pa ké diré, épi ou ka tonbé, ou ka di, a, menm isi, sé pa isi ki té isi, sa. Mé lot-la, yo ka simen pandan lanné, lè yo wè'y anwo, yo pa jalou. Mé lè i té an labou-a, pèsonn pa té. Wè. É sé sa, lé jenn-lan pou konprann ke lavi-a, sé an sot d'agrikilti. Ou ni an tan pou atann. Si ou lé alé pli vit, ou pé fann kò'w. É ou pé rété atè si ni an moun ki pa pasé la pou sové'w. Wè. Mé sa yo pou sav, sé ni an bi. Eské yo lé vréman fè sa yo enmen, épi mété tout sa ki fo an plas pou atenn bi-la. Wè. Bel pawol, bel pawol, Yohann, bel pawol. É zot, alò, sa té ka di lajénes, alò, oubien lajénes, oubien lé moun pli ajé, mé ki lé devini chef d'antrepriz ? Ben, mwen menm, mwen ka wè yo, piske yo ka vini wè mwen pou yo pé sa vann pwodui yo, sa yo ka fè, é sé vré ke mwen ka échanjé anlo, sa, sé plézi mwen osi di échanjé épi moun, di diskité, di partajé lé difikilté nou ni, épi pétet lé solision nou trouvé osi. Donk, mwen ka pansé ke sé enpòtan, éfektivman, di pran tan kouté moun, épi di moun, éfektivman, ni dé moman, i red, épi ni ou mété an plas dé solision, paske ou trouvé dé solision pou rann li mwen red. Fodré partajé tout sa épi moun, sé sa mwen ka éséyé fè, en, é sé sa mwen enmen fè osi adan boutik-la, sé diskité épi lé zartizan, diskité épi yo, épi éséyé nou monté ansanm, an fet. Fodré nou monté ansanm, sé sa objektif, vwala. Wè, éfektivman. Alò, jòdi jou, si mwen ni an jenn manmay ka vini wè mwen pou di mwen i lé monté antrepriz, mwen oblijé pousé'y. Mé paske lè mwen ka gadé lajénes jòdi jou, mwen pa ni tout moun, anfen, sé pa tout moun-nan, ke yo simen alé fè an bagay pou fè an lajan rapid, pito ki di pansé di kréyé an antrepriz. Donk, mwen ké oblijé éséyé pousé'y. Mwen pa ké menm éséyé twop mandé eské sesi, eské sela. Mwen ké éséyé pousé'y. Épi apré, si mwen ka wè ke volonté-a la, donk, mwen ka kontinié pousé'y jiskobou. Mé si mwen ka santi ke, bon, mé wi, li pa té pi motivé ki sa, bon, mwen ké lésé'y ba plas an lot, mé ke an jenn manmay jòdi jou vini di mwen, mwen lé monté antrepriz, kèlkeswa domèn-lan i lé, mwen ké oblijé pousé'y. OK. Ében, mèsi, en, mèsi pou témwayaj zot. Alò, avan nou fini, mwen té ké lé sav ki pwojé zot, donk, eské zot ni an aktialité biento, eské zot ni an évènman, bagay ka préparé ? An bagay an pwojé, oubien zot ka séré'y toujou, i poko bien pofiné ? Non, nou pa séré, anfen, non, nou pa séré ayen, mé apré, pou lé fitir pwojé, sé di dévlopé sèten bagay, mété yonndé pwodui a lonè, kan sé lafen de lané, nou ké ni yonndé pwodui ke nou ké pé sòti ankò pa rapò a lafen de lané, yonndé pwodui de fen de lané, donk tout sa ki pwason fimé, oubien yonndé bagay lanbi, langous, yonndé pwodui lanmè, donk, biento, mé, ben, kon bagay-la poko totalman fislé, mwen pé pa di zot, ben, y aura tel produit, mé ké ni bagay. OK, wè. Ben, nou pasioné d'otomobil, donk nou asou tout plan otomobil spòtif, kous loto, kòt. Nou ka patisipé osi pou moto. Donk, dènié-a nou fè sé slalom, épi l'ASAM. Épi nou ka espéré tout lanné-a sé ké kon sa, jiska lanné pwochèn. OK. Ben, Lanwel ka vini, annétan zot ké manjé bich. Zot ké manjé bich. Zot ké manjé paté osi. San gluten. San gluten, san laktoz. Bon bagay. Ben, bon. Ben, ou, sa pli spésial, paske an fet, ou ni éfektivman an lokal, é fek, bon, donk, kon zot la, donk, mwen té ké lé sav si liannaj-tala té ké pé fet kay ou, paske jòdi jou, sé ou ki ni plas-la, ki ni viziel-la pou yo, jisteman. Donk, sa té ké entérésan di wè yo kay ou, an sé jou-a. Ben, mwen za ka réfléchi a ki moman nou ké wè pou mwen pé sa pwopozé sé pwodui, sé demi, sé ta an boutik-la. É mwen za diskité épi ti manzel, pou Sabrina, pou, wè, mé nou pa ni anlo métal, mé nou ké trouvé an solision. Mé sé vré ke nou, régilièman, nou ka fè vini lé artizan, paske sé enpòtan pou nou ke lé kliyan rankontré lé artizan, ke lé artizan espliké travay yo ka fè, épi paske lé kliyan fodré yo konprann, an fet, travay artizana, ki pa an travay endistriyel, ki an travay ki bokou pli red é teknik, sirtou. Teknik. É sé vré ke régilièman, donk, nou ka envité lé artizan a vini. Donk, pa ni pies pwoblem, mwen ka envité zot tout vini espliké sa zot ka fè, an ki jan zot ka fè'y, épi annou alé, kwa. Mèsi anchay, mèsi anchay. Bon, bah, sé tem émision-la, sé liannaj antreprenè. Donk mèsi anpil pou patisipasion zot. Donk nou ka espéré wè zot jisteman dan liannaj-tala, épi nou ka di zot an lot soley. Donk, a pli ta. A pli ta, mèsi. Mèsi, mèsi pou envitasion-an.